Gos mun lean dáppe? Niska juoga. Joo. Olen unnaista sáhpán. Mielenki. Dohko lávejit olbmot geavvat dohko dievá ala. Boanen geat mihkkege lihkame? Hä? Vai mun láven, na jus mun riegádan duohko, mun láven viehkat duohko dievá ala váktet boahtti olbmuid. Mun dán spealus nu ahte eanaš dat riiddut mat dáhpáhuvvet, ahte dat leat dan vuosttaš 5 minuhta. Go olbmot mannamin dohko gosa galget. Oru dego gullamin juoga dáppe. Mii váini. Ale sat jo. Ja lihtte leamadat dan pistuvla buorebut, mii aktuál mii hogu. Ja guhká, mun jáhkán, mun lean vahku ja spealan. Vai sis seammalágan bissu go mus. Dáppe lea olmmoš. Gullen ruovddi. Mun in dieđe gal juhkta, sa juhksa. Dás ii vel jugas dál. Nie, nie, nie. Alde duinni. Uf. Ii gánnan. Dáppe mun gurban, olgos beare olmmoš. Tulen! Dáppe lea gal leamaš. Joo. Ja nu manne dieđusge huhtamat gáivui. Ii ge sa ba guassege. Tulen. Mun tosiaan. Sáva dáppe leat olbmot. Čuođđusime. Ja gulge sohte. Dál olmmoš. Maid gillen báhčen, jurddašin, lea go dat mu, mu ferte vuinne. Álggus jurddašin, lea go AI, muhto ii, lei spealli. Tulen. Hä? Joo, riegádin maŋŋá. 30 sekundda maŋŋá. Gos mun lean? Dáppe. Mus gal vissa bávkkanasat mielde. Heleset. Dieđus dat spealu muhtimin. Dieđusge ja dat viehtá bohtet olbmot. Heleset, dat lea váivi. Tulen, dat lea váivi. Tulen, dat lea váivi.